Ungil tia el sils el mei er a rebek el chad, e Happy New Year. Aki kmal mereng a sulel a Rubak el sebecham el kuk mla mei mo er a ta er a rak me kemiu el bek el chad el omes er tia el show. Me tiang sel show er a Sita me a Julie. Me ng ki omuchel el di ngar er a ikel tekoi el bek el chad er Belau a medengei. Ng di kid a mla mei er a rechad er a Isebangiol e merael, e me rechad er a Dois e merael, te mei er a rechad er a Siabal e merael, e te mei er a rechad er a Merikel. Ng di klisichel a rengrir a rechad er Belau, e te di mlo mekesai, ng di te uase kemam a chad er Belau. Me te mlemolem el oureor el kirel a tekoi er a kldokuriits, me a rechad er Belau a ulebongel e te mlo dokuriits er a 1994. Me kmal mereng a saul, me ng ua dirk tolechoi er a dengu er a tekoi er a kldokuriits, ng di kid a chuodel beluu, me ng sebeched el dirk melekoi a tekinged, me ng tia el show er a Sita me a Julie a kora di omeklatk er kid, le kede dilubech el kora di melekoi a tekoi er a English, le kede mesuub er a skuul, me a mo er a ngar er a bab el skuul, mo er ker me ker, ng di mera er ngii kid a chad er Belau. Me a uchul me ng sebeched el dengchokl er tia dirk melekoi a tekinged. Me ak kmal mereng a saul, me ak mo omuchel el uase, aki di mo mesaod a bebil er a ikel dodengei el blechoel el do, kede silub e chelecha kede kuk melekoi el mo er a rengeleked, a ikel tekoi er a omengull, a tekoi er a ngerachel, a tekoi er a ureor, me a olengesenges, me a odingel er a rechedad, me a klengar er a ourreng, me a tekoi er a omecheliu er a rechedad, me a tekoi er a omecheliu er a rechad. Me a tekoi er a ucheliu er a telungalek, me a lmeketbokl a ikel tekoi er a ngerachel, me ng a blai a diak bo letuu el rebetakl a tekoi er a klengar er a telungalek, me a rebek el chad. Me ng kom kmal mesaul e ak mesa tia el ngkal desiik er a Sita, me ng kuk kmo ikel soal e ki melemolem. Mereng a sulem e Julie, le sei kid el dilu el uase kede ileakl, kede mlo ileakl el beluu, el kmal lmuut el smisichii sel di mla a tekinged me a roled er a klechibelau er kid, me a klebelau er kid. E solang e uase kede independent. Me ng ngera belkul sei kid el dul uase kede ileakl e dokurits, e dokurits a tekoi er a Siabal. E ng di sel denguu kid el Belau e ng kora kmal el kora mekltkak er sel ngar er a uchetemel a llach, e solang e sel kuk mo ta er a sils e kede kuk di kmal di mo mesaod er sei kid. Me ng kuk di el chad e ng ua ikal bla mo mas el kuk eai el kora ikel telengtengil a tekinged el er a klebelau er kid me a klechibelau. E solang e aike e mla mo llechukl. Aisei. O, el ngar er a sel rechuodel. Aisei. El volume 1 me a volume 2. E solang e, me kede kmal di mereng a sulir a rechad er a Bureau of Arts and Culture, sel Society of Historians, aisei, 1995, 1996. El mla lmuches aike kid el tekoi, e a skuul a mla ngmai aike kid el llechukl. Le ng kiram el dechor er a, le tia el tekoi er a di omelekoi, e di mesaod a mengodech er a chelecha el kuk. Di sel mo kmo el uase ng llechukl, e medechel, a kmal klou a belkul el uase aike kid a doumerang el rokui, e mla lmuches, me ng ngar tia el hong, me a skuul a ousbech. E kede di mereng a sulel a mesa aki Julie le ng kmal mla er ngii a kemanget el dirrek el osengel, er sel loureor el director er a education, e bo el minister, ke me minister. O, e solang e aika kid a kora mlo siich el tekoi me sel Palauan Studies, me ng kmal mlo siich el uase ng mo ileakl, me ng kede kora diak dobes er tia el klebelau er kid me a klechibelau. Ng soak e di rebrak, ngkal Sita di rebrak, e ng di chad a ngiluu er a medal er a oikull er a Irrai. Sei kid a tia el ngkal mechas. Me ng aikal ki bo mosaod, aikal llechukl er a rengrir a rebetok el chad er a Belau, me a remechuodel. Ng di osisiu el taem e ng mla meluches er aika el hong el lulengedmokl a rebebil me a chuodel er a ngar er a mong, me a di lungil e hale kuiuang clear. E mal lungil ka bai kuiuang clear. Tir se kid el dellir a rechedal a ibetel a cherechar. Ng soak el kmu ika ng clear le ng klou a belkul e kid a chor er aika kid el lurerir, me aike el kid a medengei er a rechad er a blid a ulecholt er kid, e merekong e kuk me olecholt a derst el kib, e a oumesingd el chad a medengei ng di sel dekauklatk e ng ngar er ngii a, mekedmokl e ng diak dobes. Ng besecher el omecheliu er a rengeleked. Me tirke el merur, aikang a Ngiraklang, Ngiraibuuch, Malsol. Ka rubak er a Ngeremlengui, kede mal medengelii. Ruluked el Johannes, Ngirakesau er a Melekeok, Tirrai Iosko Ngiratumerang er a Imeliik, Ngariarubas, Fritz, Ngirusong er a Oreor, Tulei, Baumert Babul er a Ngaraard, Obechad el Tebechel, Ngiratereked er a Ngerchelong, Ngiraibai, Tulob, Rengiual, Ucheldikes, Ngirngeterang er a Ngatpang, Dirramasubed, Dirrame, Kumangai er a Ngatmau, ngar er ngii a Obak er a Mechuu, Paulus Sked, ngka er a oumesingd el chad a medengelii el uaseng Obak er a Irur, medengelii sel ta er a osemellel. Ailapsis Edeluchel er a Irrai, Mother Oleb er a Beliliou, Mother Oleb, Retechang er a Beliliou. Buik, Dechor Tsiokai er a Ngcheangel, me a Dib Augustin Smau, Ngeaur. Me ng aike el ki bo mosaod, a llechukl er a rengrir a rebetok el mechuodel el chad er Belau, el llechukl er aika el hong el ngar er a medemam el tirka kid el chad a mlo mei aika el betok el lodengei me a lodengei er a mechuodel e kudmokl me ng sebeched el mesuub e sebechel ngar er a ibetel a cherechar e sel ngar er a skuul er chelecha el taem el mesuub. Sulang e Julie, e tia kid a ta er a mereng a sulir tirke kid el mei er aike el obis er sel taem, sebeched el kuk mo er a sei a kuk ta er a program er kid e dolai er tir el ngar er aike el obis el mei me sal smaod aike el urerir el dirrek el kmal blak a rengrir el omecheliu e mengetmokl a hong, aike el textbook. Le ng ua aike el bebil er a taem e de ngar er a skuul e kuk di tia el ika tekoi er a Belau el uasei kmal mekesai a llechukl e kmal mera el tekoi. Mekesai a llechukl me kede mereng a sulir tirke el mlo lmuches, e ua sei kid a lebil a lurrenges e mes tirkang el ikel di general. Ikel kora di ua el omesodel, ikel ngar er ngii er a bek el beluu. Me ng ngar er ngii el doumera el tekoi. Tekoi er a omengull. Tekoi er a omengull a sebeched el kmo universal value, le de bo er ker e ng di kired el mengull er a rechad. Ng diak lak, kired el mengull. A remeklou me a remekekerei me a rebebil er kid me a, e sel bo lak sei kid e ng ngar er ngii a missing, ng ngar er ngii a, mo ngar er ngii a diak lungil el. Kora diak lungil. Kede di omes er chelecha el taem er a Washington DC er chelecha el taem, e ng mla er ngii sel el kmal kora koltaldesai er a beluulechad, me a beluulechad, kid el kuk ua se kede mimokl el beluu. E mla er ngii er a, me kede omes er a TV. Aika diak el bo lak. Ng di kede ua sei. Ng ngar er ngii el teletael el sebeched el kudmokl er a ungil teletelel me a mo doad sel government. Me ng kuk se kuk ta er a bliongel. Ng di kora soad el kmal, aika el bla basech el eight el tekoi. A sel, se kid el tekoi er a omecheliu er a rechad. A kora soad el kmal mo touch er ngii el, le ng kid el Belau a dodengelkid el ua se ng diak a chad el cheloit. A rechad el rokui a di ngar er ngii a lebo er ngii. Di ngar er ngii a blirir, di ngar er ngii a rulemechell er tir. Me ng kmal mo chebuul a chad el chebuul. E sei kid a locha kuk domes er ngii el ua se me kede mekerang e kuk olengeseu er a rechedad el ngar sei kid el chebuul. Alta ng di cheldecheduch, alta ng diak el sal ua se ng ngar er ngii a resongerenger el leng. A mo songerenger a di ngii el ua se ng locha diak a kelel. Mekerang sei. Le ng diak el bo lak a. I see. Kora a tirke el kora bekeu el chad el kora di kmu ngar er a rengrir, a uasei a songerenger a mesaik. Le chad er a Belau. A lsekum ke songerenger e ke mesaik, le ng diak a chad el diak el sebechel el betik er a kelel. Kid a chad er a Belau di kau cheliu e sebechem el mera el tochakl er a blil a chedam e, rikei a mekesong e mera el ngii a kall e limera el mo. Ngar er a mong e mle uaisei kid. Me ng aika kid el eai el kerebil a, aika dodai er a okerulel a klechad er a Belau. Aika a rengud ng di eight, ng di aika betok, oberaod el tekoi. Sel mnguu a tekoi er a omengull, e ng obengkel omelang a smad. Lobengkel a, ng kired el omes er a chad el di ua ikau el lsekum ng ngar er ngii a team el tekoi a lerellii a chad el mer kau, e ng kirem el dirrek el medengelii el uasei ng diak moruul er ngii el mo ta er a rechad. E aika mera er ngii a llach er a ngar er a mo el mei, e di rebrak. O, sei kid el tekoi er a omelang a smad. Tekoi er a ngebard e ng respect, esteem, admiration, reverence, sel kuk tebor sel tang e kede uasei ngerachel, kid a chad er a Belau, kede kekerei, e tia el ngerachel a lenguu el meldeklii er kau. Sel msa el kmal kekerei a mechas a uasei, rungel kebeskak a, me sel usek, e ke kora mechak a klou me ng uasei, mei, melekoi a ralm. Merael, aika el rokui el dersterekib el tekoi er a ngerachel a omuchel er a kmal kekerei el mo er sel obengklou me, mo er sel tekoi er a ureor. Kired el mekengerachel, e ngera me kekerei el mo er a meklou me. E edei el kuk, kora edei el kuk bla kdung e ke kuk mo melemolem. Kede nguu er a omengull e ng ngar er ngii a tekoi er a ngerachel, ng ngar er ngii a tekoi er a ureor. Diak a chad el kuk di milil. A chad el telkib el tekoi ng di mo rullel a kerrekar el chemoit er a bita el mekesong, e se mo ureor. Tolib a blatingem. Se kmal mera el leng, kmal diak a chad el di milil. Ng kekerei el uasei, mo lousbech er a blatong, tilbengii a blatingem e ng ulemecherei. E diak a dul uasei becherei ng techang a udoud el mo melib a ikel blatong, ng techang a udoud el mo meriik er a mekesong, sel leng a ldid a rechad e ng tengerang a ngar er isei, ng kid el chad er a Belau el kired el kudmeklii a beluad. A lebebil e sel kuk tekoi er kemam, a tekoi er a cheldebechel e te uasei ng ngar er ngii a ureor el beluu. Ng kired el, me a ngike el diak el beldum, a ngar er ngii a omelbaet, me kede kired el ngar er ngii a bo de tingetii. Le lak e sel kuk ngar er ngii er sel blai ng obliil a mo bechachau. E diak lungil a lebechachau a tekoi er a ngerachel. Me ng kora mekekerei, di se kora diak sal kmal mesang er chelechang, kora ua ia el ta er a klou el belkul el tekinged er a Belau. E kora diak el desang el uasei, me a lechub a lebo lak el sebechek el mo er a ureor el beluu, ak udureklii a techall e kom techerngak. Kom techerngak er sei kid el ureor, me a lechub ak melbaet. Mle kired el uaisei. Ng diak el sebechem el diak. Kekerei, ng bebil ak dimlak understand er a remechas el uasei. A lak di ua ika el bilis el omais er a mekesong. E ngak a kora uasei a tia, mkull el diak do, dimlak kudengelii a belkul, a tir a bo le, sei kid a bo le, me a dengki el ngar er ngii a ngerachelem. A kuk di milusii a imelel a ta el mechas, e sei a ngerachel. Sei kid a klou a belkul. Ng diak ngilai a imelel a ta el rubak el ralm, ke ngiluu a skobang el msang. Betok a ikel meklou, mekekerei e kora me kmal meklou a belkul e ng ua ia lobuild er tia el, ng omekedechor er tia el, omekeroul er tia el klengar er ngka el chad. Ng diak douldesuir el uaisei. Ng di klou a belkul sei kid el tekoi er a ngerachel, olengesenges. Sel ta er a tekoi, Julie, el dirrek el ngar tia el omesubed er a kausisechakl, e kede uase kede oldingel er a rechedad. Kede oldingel er a rechedad, e a ngar er a mong e kede medengei el uase ng cheroid e diak a compact road e diak a rokui. Ng di kede mera el mo dum el oldingel er a rechedad. Ngak a kora mo turebetakl er sel leng kede kmal mo mechesang. Mo mechesang er a, E nguu el mesa el uase, kam nguu tia el order er tir el mo dmak. Me ngii el padre a uase, me ngkal demal ngkal ngalek a uase, a le krelii tia me a ngalek el bo el kora el mechesang. A mechesang e lak a bo longesang er ngak. Me ngkal ngelekel a nguu el mo, me ng di kesa er a eim el mong e mla kudmeklii nguu el me mecherei. Ng uase, kemiu el kerang e rullii tia. Tia el ngar er a bita el sechal, tia el bita er tia el babier, a chad. Me ng mlo mechebechii tia el chad el nguu el mecherei, mla mo merek. Me a sei kid, me ng kora di mle kedeb el se merang e kede omecheliu, me ng dmokl er a rechad. I see. Le ng a rechad a kudmeklii a beluu. Ua ikel story el kuk a blechoel mo ouchais er ngak me se, sel lebo er a chelsel el uase a le de nguu el mo tia el odoim el mo er a Ngerachel el blai, le ng te betok a rengelekir, e tirke kid el ngalek a klisichel a beluu. I see. Me ng kora, ng uai a dulk me se, kede obliil el oi, betok a chelsengud me a ngerang, ng di kede oldingel er a rechedad e medengei el uase a ousbech a ngeso. I see. Diak di dul uase me ng mla er ngii a typhoon bo dak er a ued e ng suir tang. Diak, ng bek el sils. Bek el sils, yeah. A uaisei, a kumerang el uase, sei kid, tia kid el teletael a de kora el mera el kired el olsiich er ngii. E ng ua soak sel uase ng kired el mo smiich, kid el Belau le ng tang a mo smiich er a beluad a di kid. Ng di kid el mokl er kid. Ak kmal mo excited sel kungat, e mo subes. Ia, tia el dosaod er ngii el uase care and compassion. Omecheliu er a rechad. Oi. A mera er ngii omecheliu er a rechad, kede omecheliu a klalo, kede omecheliu a ikel ngar er ngii er a bita er kid. Oi, e ng klou a belkul el tekoi e ak metik er ngak el ngar er a mong e mle diak el soak el orrenges a bebil er a ikang, le kumdasu el uase a uldesuek a mo metemall, e a lechub a ikang me medel mo klou a belkul le ika kid a dodai er a ikal dolekoi er ngii. Le a ta er a rechad me ng ngar er ngii a ungil uldesuel, e blechoel kuk bebil e ng ngodech er sel, el kuk bo dengelii. Sei kid a blak, kora mlo rullak el mo kora ua el, kora telkib el mo er eou, er eou a renguk, e mo telkib el sebechek el orrenges a chad. E mo metik el uasei a ng mera el sel orrenges a chad, e ng mera el ngar er ngii a kuk tia modengei. Oi. Uaisei. E sei kid a klou a belkul, dirrek el klou a belkul a uchul me de ngar er a meeting me ak ta mo melechesuel el uasei a uchul me sel de ngar er a school, sel de ngar er a college, e te mesterir a techall a kakerous el chad le oba ke tekoi e ng sebechem el monopolize er a rokui el taem. E merekong, e kede metom a ikel kuk lodengei tirke el telkib el cherellakl e di lmuk, ng di dirrek el dulsebuul. Ng di ng diak el beketekoi. Oi, me ng ngar er ngii a uchul me kede mesterir a techall er a rechad. Sei kid el tekoi er a Kmal mereng e Julie, kmal mekletkak er tia kid el story el ta er a cheldecheduch er a padre. Le ng melekoi el uasei. Ng uaisei kal tu sel mother. E ko mesa ikel redechel di telok el di uaisei kid. E sel bo lemark, e ng kmal mla dulok, el kmal mla ngar er eou. Ika ngii a mla meduch, kmal mla ungil sebechel kall. Ng kora di kekedeb el okesiu e ng di, e mera el klou a belkul e ng uasei sel, e ngak a mle uaisei er a kora kmal ikel uasei kora ngar er ngii a kudengei. Me ak kmal uase tia kid a kudengelii, mengedecheduch el mekeskelang. A delak a kmal uase, diak, kau a diak a ngera el modengei. Kmal kora uaia. Kora todrak a di kmal diak a ngera el modengei. Me ngak sel kmal kora mlo mekngit a renguk. Ka me, uase se klou el ngar er a mesei, oi. Ng kired el orrenges, me ak mo. Me ak kmal ngar er a, ak kmal deloch er a chelsel a mesei. E ngii a dechor er a cheliuis e orreked a debo er sel. E ngak a kmal teruo er a dechud e uasei. Nguu sel chudel, nguu sel chudel, nguu sel ngerang, nguu sel ngerang, di telkib el chudel. E ng tomei er tia el rolel a ralm, me ng tomelii tia el mesei a lak el ungil a ralm el mera el meliuekl. Me ak kmal ngar er a chelsel e kmal uasei. Ta er a training er ngak er a klengar er a urerek. Ng uasei, e a ngak el kmal klou el redil, e dirk bo kua mechei a rekik, kua mechei a bechiil, oungal, e ng kadelak el mengedecheduch er ngak. Ta er a mera el silbedak el uasei ke bo mechelellakl, e mrenges a ikal osisechakl, le ke mo ousbech er a ta er a klebesei. E mera el uaisei. Me ak kmal mera el ousbech me ng, ak medengei el uasei te mla merael e ng di kede kmal ousbech aike el osisecheklii. I see. Ak kmal mereng a saul e di rebrak el ng mera el klechad a olisechakl er kid. Oi. E se er a ke, telkib el kekerei el meklou, e ak medengei el uasei ng a kot el klou, a mbai, mekerang. E se kuk ta er a level. E a lak mkerekikl, e ng tia kid el melekoi el suebek er kau me ke mo omdasu el uasei ke di sebechem a rokui, e medengei a rokui, e mekerang. A lechub e ng diak. Tirka el kakerous el chad a ngar er ngii a lemeduch er ngii el me suebek er kau e me kutmeklou. Oh, oi. E chelecha el bla bo klou el chad, klou el redil, e ng mera el reverse. Ak kmal mereng a saul e ki 14 el chad, ngar er ngii a omerodel, ngar er ngii a rua demak, me a ki 16. Oi. E ak di uasei a chalik, sel mekerang, mekerang a rechad a kutmeklii. Le ngerang, te medengei el uasei ak mla mo klou, betok a mla mo diak el sal sebechek, e ng di tir a chad a mla mo omdasu. E se kid el omdasu er a ta er a rechad el uasei, se kmal value er ngii le ng kmal ngak a klou, e ak mesuub er ngii el mle painful. Ng di telkib el mera el me meklou, ak mle mera el meklou, meduch er a skuul, ak di meduch e di sebechek e di medengei. Now, se telkib el meruul a admit er ngii tia ko er a national. E ng di ng kirel. Oi. Ng kirel, ng kired el dirrek el mo medengei el uasei a bebil er a rechad, tia el blo el chad a uchul me ng ouedikel a rechad el rokui el omes el remurt er a chelsel. Me kid el chad er a Belau, me a telungalek, me a telungalek. Ngar er ngii a part er a klou el mo lmuut er a kekerei. Oi. Me ng sei kid a kmal appreciate er ngii, kmal appreciate er tirka el bebil er ngak el 110%. Oi. El all time el 69 a rekik, ak mera el appreciate er tir el rokui. Oi, ak kmal mereng a saul er sei kid el mlo sebechek el mo appreciate, e ng okiu a tekoi er a klaumerang, me tia kid el, ua ika kid el omesuub el de ngar er a skuul el oureor el teloi er a kakerous el bedengir a rechad me kede mesubeled er tirka el leadership er a Belau, rechad er a blid, tirke el rubak me a remechas er a kebeluad, e kede mechesang me toldurech er kid, kmal appreciate me ak kora kmal mo betok a kdung, ng di ng klou a belkul a, ng kora soak el uasei ng klou a belkul tirka el ngeasek el ua kid el mlo er a skuul e mei, kmal betok a lodengei, kmal betok a lemeduch. Ng di sel de teloi er a tis me a ngkal ser kid e betok a desuub el ikel dimlak desuub el, kede mla er a Belau le, kede mla er a cheroid er a Belau le ua el rak. Ngak a mla mo er a ikel taem el blak cheroid er a Belau. Ng kmeed el 13 el rak el blak absent er a Belau. Aikel temek el ngar er a high school er a Merikel, temek el 4 el rak el ngar er a Guam, e 2 el rak el ngar er a Hawaii, aika a betok el rak el mdibus. Omdibus e tia el Belau a di mle mo, di mle mo. Isei kid a klou a belkul el tekoi. Ng kired el value er a ta me a ta er a rechad. Me a klou me a kekerei. Sei kid a lsekum ng diak a ngodech el suobel er chelecha el sils, el tia el temed el Sita me a Julie show. E sei kid el uasei a ta me a ta er a rechad a ngar er ngii a rellii el mei er a klengar er a telungalek me a clan me a kebliil. Me sel community. Uaisei, me sel, ak kora omdasu er tirke el uleba Belau er a kmal ngar er a mong, e mengetmokl a ruoll el mei, el mei, el mei er sel a betok el ureor. Me sel kuk mo ta er a kuk di de focus er a sel teletael el ngar er ngii, el a kuk ta er a urerek, kuk urerek ngak el ngar er a skuul er chelechang e history and culture a kuk a ker er ngii er a PCC. E kmal, kmal mo ometer tirke el uldesuir tirke kid el rubak, me tirke el mechas, me a ta el mechas el mirruul er a Constitution. E me ng kuk mo sebechel ta er a program, e kid a kuk mo ngoititerir a tirke el milluches er tia el kuk a uchetemel a llechud, el me mtuk mesaod a ike kid el tekingel. Le ng sei kid el dodai, tia el dodai el de ngar er a chelsel el obekid el me ng diak de chitii Belau me le dul uase kede kora di minsusungi me ng chad me sel soal. Le ng me a lechub e kede uase kede minsusungi me ng di sebechem el di mo er tiang e di oldiu el mo er a bita el beluu. Me a lechub e ke mesa er a sidosia e ng ua le ng ke free. Di sel tia el tekoi er a ngerachel a ngar er ngii a obengkel. Ia. I see. Me aika bebil er a ta er a dekausisechakl er ngii el tekoi le ng tekoi er a ngerachel a obengkel me a ngar er ngii a responsibility, e me sel consequence. Ng kuk ta er a suobel. I see. El kmal klou el tekoi. Di uaisei el mulekoi er ngii a tekoi er a omecheliu er a ta me a tang. Diak el bo lak sel uase le ng kid el Belau a kot el mekedung e kot el dengerenger. E solang e me ng ngar er ngii a bebil er a ta e ak ngodech er a ngalek er a skuul a kmal mo too much. Le kmo se ng kmal di eru el tekoi. Ke mo, e tekoi er a Merikel, either ke blessing me a lechub e ke burden. El mo er a rechad er a blim. Me ng, e a Belau a blechoel ua sel morael e ke kmal omtechei er a rechad er a blim. Le ke mo er a usmla, ke mo er sel sum ngerechelem e kirem, e ke mo er a usmla e mul, le ng di te di osiik er kau el ngerechelem e kirem el omtechei er a blim, me a lechub e ngerang. E ke mo ngesengek el mesa blim. Me ng kora ta er a tekoi el uase diak dobes er ngii, le ng ta me a ta a ngar er ngii a ngerecheler me a urerir. I see. E kau el bechal 18 a rekim, te kuk tekoi er a minsusungi, ke mo 18 a rekim me kirem a sengkio. E le ng ngar er ngii a ngerechelem el sei kid el as a citizen. I see. Me ng kora bebil er a tekoi el diak el beot el tekoi. Berraod, e ta er a kuk sebeched el mo ta er a tia el show a lechub e sebeched el kuk mo kmal mesaod er ngii, e kuk melai er a rebebil el mei me te ouchais er kid. Te klou a belkul e dirrek a melekoi er sel mo 18 a rekim me a sebechem el sengkio. Me a tirke el beluu el Merikel a omdasu a sel bo mteruich me a eai a mo sebechem el ungil el omdasu. Ng di tia el ungil el omdasu a ungil el omdasu e kau el mle kirel a ulekerdelad el ulekeroul er se er a omngar er a redil me lmuut er a omteruich me a eai. Aike el rokui el tekoi er a omecheliu me a ngerang, me a ulekeroul er a blai a ulekerulel a ngalek er a blai el mo klou. Aike a meklou a belkul e ke mo teruich me a eai me ng mo kirem el meduch el sengkio. Me ng klou a belkul a ta me a ta er a chad el ungil a ulekerulel me a obobechiil, me a ulekeroul er a ngelekem e mo mengedecheduch er ngii. Uaisei. A ngar er ngii a ta er a tekoi el dilubech er a kmal ngar er a mong ak mention er ngii, pendeja ngera el temellii. Tia, ngar er ngii a chad el tilemellii a demal. Engdi diak kubes er ngii el tekoi el me lmuut er chelecha el sils, a ta er a tekoi el dilii a a redil e ng tia mle klou el tekoi er a Belau, kekerei el beluu er a Belau me ng a uaisei el tekoi sel bo el klou a uaisei el kuadel a chad e ng klou a cheldecheduch, engdi ngka el melekoi er tia el tekoi a sei uaisei, e kmal meringel me kede kmal mesaod er ngii, engdi ngilai, ngka el rubak, ngilai a mle chad er a chei. Me ng betok el taem el loleb er a telil, e mo siik er a odoim el odimer a bechil me a rengelekel, me ng kaikid el ngelekel el mla er ngii a telemellel. Ng diak kubes er ngii el tekoi el, dirrek, ng diak kubes er ngii, a demak a, kemam a di blechoel di mlengai a ngikel. Le ng bek el sils el lak lomuked e ng ngar er a chei me a chelebachel. E se kid el uasei ng meleb er a telil el mlo siik er a odoim, ng diak kubes er ngii el tekoi el ng stop el outelil e ke mad. Of course, a resechal a uchul me te ngar er a chei e kede kerekikl el odoim, te meleb er a terir e mo me a chelebachel el mo siik er a ta el odoim el mo sebechir a rengalek me a rechad er a blai el omureng. I hope e ng ngar er ngii a chad el kuk techir el ua ngak el di, se er a krengsiis el tekoi, ng diak kubes er ngii el me lmuut er chelechang. A rechad sel lebo er a chei e te meleb er a terir e mo siik er a odoim. Uaisei. Kmal mera. Klou a belkul el tekoi. Sacrifice. Tekoi er a sacrifice. E a sel ku tobed er ngii a tirka el chedad er a ngar er a mo mera el kede sacrifice. Me ng sebechel me kede mo klou a, mo er ngii a klou el diangel, e mo er ngii aika el tekoi er a, me a chad sa, a chad sa. Te sacrifice er a rekeblirir, mo sebechel el rullii a mo er a buai. I see. Ng kora kmal el ngar er a blai el mo er a buai. E se mal klou el tekoi tiang, diak el kekerei. A ta er a kora soak el kora ultimul me, isei tia el tekinged el kede kora meral mo mekesai, sel dekor omtab er kid, e. Mekesai el chad er a Belau el ngar er a Belau. Me chelecha el kuk temed el uase chelecha el temel a COVID e solang e ak kora di omtab er a rengeasek el uase te di, te kora mal mekesai a rengalek, sel do omtab er tir, a redil mechesang el di oureor, me a meringel a delengchokl el diak el, a dechor er a ralm, kede omechar me a dengki, me a betok el tekoi a ocheraol. Ng kuk ta er a uase kede ngar er a ikal tekoi er a ngerachel, me ng diak kede it a ngerecheled. Chelecha el klou el tekoi a kmal mesulang el dulii. Oi, me a continue er tia el kalebong concern er a tekoi er a ngelsengsir a rechad er a Belau. E tia kid el ngelsengsir a rechad er a Belau, a kureng e kumdasu e ng kired el community el mesaod er ngii me a leadership a mo kerekikl er ngii. Oi. Le chelechang, kede ousbech er a rechad e a cheroll a kesai. Uaisei. Ke melekoi er a uase a rengalek a di mekesai me ng, a cheroll a kesai. Ngak a kot a klou er a truich me a tedei el chad e ngak a kot a klou, aki 14. Kemam a 12. E kemam a 12. Kemam a 12. E betok el chad el lorrenges er tia el meklou el chad. A ngak a, there's 10 el mo er bab a tirke el meklou el chad. Me ng sel ta er a kuk mle er ngak er a dirk tekoi a uasei, kilon di mle, a rechad er a blik a mle di sel uasei, e ng di tedei er a ngeleked. Oi. Tirke el, uaisei, el bebil er ngak a ng diak el sebechel imagine el uasei te diak er a klengar er ngak. Uaisei. E merekong, me ng, I prayed about it. Yeah. I talked to a priest about it. Le ng ak modern el Palauan woman, me ak behave el modern Palauan woman, me ng di mle tedei er a ngelekek. Me sei kid a uchul me ak nguu el uasei ng kirir a leadership el mesaod er ngii. Ng kirir a leadership el uasei ng mekerang a tia el population er a Belau a mo betok a rechad. Le ng policy decision er a rebebil el chad er a government er a 1970s e ng mle introduce a tekoi er a contraception er a Belau. Uaisei. O, ak di dulii el mo sei, diak de lmuut el mo tia controversial er a tekoi. Ng di sei kid a ildisir a rechad, a kirir a rechad el omengeasek e kom el betok a rechad er a beluad. E le ng sei kid, tia tekoi er a population, I'm hoping and praying and probably write letter to the leadership, e ng kuk mla mer a beluu er a bdeluk el uaisei kid, el uaisei, kired el omdasu er a ildisir a rechad er a Belau, le a kot, e kede rirellii el uasei, ng diak a chad er a ngodech el beluu el sebechel el mo chad er a Belau. Me tia el ildisel a rechad er a beluulechad el sorir, betok a rechad el sorir el mo chad er a Belau, diak el sebechir el llechul a prevent er ngii. And then, on the other hand, e ng dimlak de help er a renged el uasei, ng kiriu el produce. Le kede chimo el beluu e ng mo dokurits, ng kired el betok. Oi, sei kid a. A bai, ng kede, sei, mo kede el daob, e ng di ngar er ngii a leaders, me ng kired el kuk a ngerecheled el mo mengedecheduch er tir, uaisei, complain, el mo mengedecheduch er tir. Ng uaisei, le kede kora omdasu er tia el taem e solang e omdasu er kid el uasei me a le uaisei. E solang e kid el soad el, ng diak de ngesuterir a rechedil. Ngesuterir a rechedil me sel mle llach el mo er a remechesil Belau a kmal kekeder a losaod er ngii, e solang e kmal mereng a sulel a Bilung me a remechesil Belau me tirke el Senator, Vice President elect, tia el maternity leave. I see. O, el kora kmo, ng diak me de ngesuir a beluu er a Belau, tokuni tirke el chedil, el mo chedil, me a remla chedil, el ngar el dio, el bo er a libel, el olengeseu. Olengeseu. Ngar er ngii a bebil er a beluu, er a beluulechad, el uasei a lsekum a ngalek a mechell, e te supply er ngii a pampers, me a lechub e ng osimel, tela el olengeseu er ngka el chedil. A military er a Merikel, a lsekum ng mo er ngii a betok el ngelekem, e ng ngar er ngii a udoud el ileakl el mo er ngike el, ngka el ngalek el mera el mei. Le ngerang, te ousbech er a rechad el mo soldau. I see. Me ng chelecha kid el uasei kede mal ousbech er a rechad e kede mo ngesonges. Ng diak me dengesuir ngka el chedil el uasei, oi, e melekoi aika el mo klou el stoang el uasei, me ng mla sebechir el donate a tool er ngka el ngalek. I see. Me te mal metacherbeserir, me a lechub a lak el metacherbeserir. Ng di ng milechell, e tirka el ngalek a ta er a klebesei me mesiou er a beluu. I see. Kid a mera el mo chuodel e. Di el klou a belkul tekoi. E kai mekemad. Betok a ungil uldasu el kumerang el uasei a remerreder er kid a mla mdasu e sebechir el uasei me ka me dotaut. Me a lsekum ng kirel a klungiolel a beluu me a rebetok, ngera me ng diak dotaut? A kora ua betok aike el mal uase, kede kora mdasu uase aika ungil, e ng di mo er sei e kora uaia el stop el ng ngera uchul me ng mo uaisei. A bebil er a taem e kuk di nguu me a, ki di mo er a Koror State, me sei. Ngera me ng diak lungil a rolel ngka kid el mechas el mo er a blil. Ngera me a lechub aika el rael el mo er a mesei. A le kede mengiil er a ngera el grant, me ak nguu, ng diak el sebechir el di otobed el mo er a, mengiil er a rechad e mdu a state, kid a ruul e bo dekedmeklii. A betok a ngeso er ker, me ker, me ng a lsekum ak mo aika el mla, el lmuut el kora imiit e ng di, e tia kid el tekoi er a maternity leave. Klou a belkul. El mal klou a belkul el kired el otebechii. Kumerang el uase sel locha mle pass er a Senate, e chelechang me a House er chelechang. Ng di sel kora di el ta kede mo kuk siotai a rechad el kuk mal medengei sei kid. Kede di kirel sel kid. Kede oureor el kirel el mo check. Oi, mo check. Sei kid e ng ngosuterir a rengalek el mo sebechir el oureor, e sebechir el oungalek el kirel. Oureor el kirel. Kede, sel me a redil el kaingeseu, a kuk mla sei kid a klou a belkul. Uaisei. E tia el mo independence er kid a ureor a dirkak bo lemerek. Dirkak. Oi. E ng dirrek el di tekinged, tekinged me kede oureor el kirel, me a skuuled me kede oureor el kirel. Me a rengeleked a mo ulsemuul a tekoi er a Belau, me a tekoi er a English, e le ng a beluulechad a mla change, er a bo dorael el mo er a ulebongel e ng soak el dirrek el dulii a kemiu tia el ngar er a PCC el ngar er a Palauan Studies, ng kired el, kede melekoi er a rengeleked el, kid a kired el mo ungil example el uasei, dongedecheduch er a rengeleked el mlo medengei el uasei, te ngar er a chedal a demak, te ngar er a chedal a delak. Diak bo er ker e te ngar er a rechedemam, e ngar er a uchul me ng mekerang. Aika el mechesang a ngar er a uchul me ng uaisei, e sei kid e kede mo appreciate. Oi. Sei kid a klou a belkul, oi, mo diak domes er tia el tekoi er a rengalek el kora burden. Uaisei. Le tia a klou a belkul tekoi. Blessing el mei er a Belau me a telungalek me a kebliil. Kid a tia el kora mera el mei er a ulebongel el ngar er ngii el kora mo tekinged el uase me sei kede omdasu el mes er chelecha el ngar er ngii a mo er tia el. Me kede ulemuchel el kora melekoi aika el dolasem el mesaod, aika diak el sebeched el kudmokl el rokui me bai klou a belkul a kuk tirke el mo, e a kuk uriul er kid el me olengeseu er kid. Oi, me kede di lmuut el melekoi el uase kid a chad er a Belau a kot el meklou a belkul el tekoi er kid, a tekoi er a omengull, tekoi er a respect, tekoi er a ngerachel, responsibility, tekoi er a ureor, ng kired el bekul ureor. E kired el olengesenges, sel lsekum ke ngar er a deruchall el kirem el olengesenges. E dirrek el tia el tekoi er a oldingel a rechedad, a klauchad a klou a belkul el tekoi. Kid a kmal, kede medengei el bek el Sunday el de ngar er a chelsang. Me tia el tekoi er a klengar er a urreng a diak el dul uase kede mechititerir a chad me te merdeder er kid, ng diak, kede kuk rongesii a ta er a chad e tir a kuk rongesir. Me a tekoi er a klaucheliu. Me sei kid el kerekikl er a rebebil er kid me a rechedad me ngii di el chad el kora mo metacherbesul. Sei, aike kid a meklou a belkul er kid el tekoi. Meklou a belkul a uchul me ng dirrek el diak a kmal mechebuul er kid el di kora cheleuid a tkul a rael, a kumdasu aike kid el, aika kid a meklou a belkul me ng kmal di kired el melemolem e melisiich. Ak di soak el endorse kid. Me sulang e Julie, ng uaisei el kede kmal oumera el uase kid el chad er Belau a ileakl el beluu. Ng ua dirk 26 years, e ko 1994 el mer chelechang e 2021 a mo 27 years, e, dirk uchelel. Aisei. Di soad el kmung a uase kede mera el di kauklatk, e solang e kausisechakl, me ng diak de toririi tia el klebelau er kid me a klebelau er kid, le ng di kesed er a cheroll. Kmal soak sel tekoi el ngar er a Constitution er a uchelel a baks el uase a Belau, tia el belumam el Belau el di kesam er a cheroll. Me ng, oi, kede ngoititerir a rechad er a ngodech el beluu el mei, me a rebek el chad, ng di a ngar er ngii a uase bo de kasisiich er a delongeled. El chad er Belau, me a telungalek, kebliil. Kmal kora di dmeu a renguk el betok a, kemam el dirk mle celebrate er ngka el rubak er kemam el Ngiraikelau, kmal soak sei kid el uase a rechad a kaiuekedong el mo dmak e solang e oldeu a rengud el klengar er a ta me a tang. Me ng ak kmal di kora di olengit er a rebek el chad el orremes e orrenges er tia el uase mla beches el rak, me ak kmal ungil beches el rak el mer a rebek el chad el orrenges e omes er tia el talk show er kemam, e mesaul a TMC, Mr. Senator Toribiong el tia el techall, el kirel tia kid el program, me kede mo sebeched el me dmak e kausisechakl e kora le ngar er ngii a kuk next el program e ng, sebeched el. Ibang el lmuut el mei. Ibang el lmuut el mei.